Kojol slamlej vinajel. Ta jk'oponik li muk'tik ojovetike, xikejelet, xivokolet xchuk li kuxul me'onale. Vu'un kuchukan sk'ak'alil yorail tonetik. Ta svules xch'ulel li jch'ultotike, kibalinoj sle li ch'ul li sine. Like ja' xchi'il yabanej ta tal chauk. Slajeb k'utsal yo'on. Li ch'onun lok' ta ki'osilun. Kich' jun ta ch'abal slajeb jamal osil. Ch'ijil pukemal li ch'ul k'ope. Mesanej ta toyol lo'ilun. Vu'un jerkailun. Sakil koton k'u'ilun. Xkilbe xojobal li sakubel osile. Tajsali kach aye ta ik'al. Mu xibat ta xanobal ta sa'el li tilal. Li vayem jtot jme' ta vo'ne ta sbisumtas ti kuno ta kuxlejal. Li maxetik xchuk ti anteresetike ja' svinajesobile to ta vo'ne, to svinaj sibak, yolon k'ok' xchuk kamaro ta slikes jun ste' ch'ich'el. Sp'ijilal ti jkole. Li buch'u ta xalbunkutik ti pukuj pask'opetike, li buch'u ta xalbunkutik bol chamo'e, ja' ta xak'ik ta ilel ti utilanele, ta sbonik ta tsoj ti ya'yej skuxlejalike. Jech kilemik bon spixol. Li yoxe ja' sbek'tal ch'ul vitsetik. Li tsoje ja' sk'uxul yabanej xchuk yu'el ku'un. K'on ti jbek'tal ta sa'el snak'obal xchuk xojobal ti k'ak'ale. Li k'ot yutsil ta pax xchuk li vobe. Ja' yech'omal sk'ejimol jtot jme' ta bukum ak'ot, ta bukum slamlunel. Smelol yok'el ko'on ja' sna'obil jtot jme'. Vu'un yamal keremun. Nichimtik ta pom li jk'opojele, ta banomil xchuk ta ixim li jbek'tale. Slaplun ta xch'ulel li jme'tike xchi'uk li jtotike. Ja' jtalel, ja' jbats'i k'op, ja' jch'ul ch'ich'el, jech vu'un chamo'on. Kolaval.